Môrcëjónczi – różczi drëszbë. Pôrã wieków temù w pòrtowim dzélu Gduńska mieszkało dwùch bénielów, chtërny w przińdnoce mielë òstac nié le blós juwernyma mòrsczima wilkama, ale do te serdecznyma drëchama. Jeden zwôł sã Môrcën, a drëdżi Jónk. Òd knôpiczich lat znelë sã baro dobrze, a jeden za drëdżim w òdżin bë skòcził i òddôł żëcé. Zdarzëło sã i tak, że drãdżé leżnoscë òkôzałë sã dlô nich wiôlgą próbą. Bëło to òb mòrsczé rézë w daleczé stronë. Nôprzód, czej napadlë na nich piratowie, leno cëdã Jón dôł radã wërwac Môrcëna z jich pajów. Pòstãpny rôz béł tedë, czej żaglówc, na jaczim sã zacygnãlë na służbã, nalôzł sã w samim westrzódkù straszlëwégò arkùna. Prawie tedë, przë zwijanim wiôldżich płachtów żaglów, Jón spôdł z masztu za bùrtã prosto w mòrską kòplarëjã. Na òkrãce nicht nie wierził, że jegò jesz mòże ùretac. Równak Môrcën bez namëszleniô rzucył sã jemù na pòmòc. Wëskòcził i bez mała za swòje pòswiãcenié sóm nie zapłacył żëcym. Szczescé w nieszczescym, że béł òbwiązóny mòcną liną. W òstatny chwilë złapôł tonącégò drëcha za rãkã i tak wëdostôł gò nazôd na żaglówc. Bùrza kùreszce ùstała, a mòcno zniszczony bôt ledwò dopłënął do pierszi hôwindżi. Za to ò dokôzu dzyrsczich gduńszczónów zaczãlë wnet spiewac w marinarsczich szantach. Ta òdwôżnosc i zuchternosc doszła téż do Gduńska. Drësze, jak to bëło wnenczas w zwëkù, zażiwelë so tabakã z krowich różków, jaczi dzys jesz jidze napòtkac na Kaszëbach. Môrcën na swòjim dôł so wëkùmac miono Jónka, a nen włôsny różk przëòzdobił miono Môrcëna. Do kùńca żëcégò mielë wiedno przë se ne różczi. Jesz bez wiele lat razã, abò téż i òsóbno, płiwelë pò mòrzach całégò swiata. A te nôdpisë kòżdémù z nich bëłë wdôrã jistnieniô serdecznégò drëcha. Môrcën i Jan sã zestarzelë, a tej òdeszlë na wieczną wachtã do Pana. Syn jednégò z nich òstôł piekarzã, a miéwcą chãtno òdwiedzónégò krómù ze słodczëzną. Jednégò dnia, tak czësto niechcącë, zasadzôł ze sobą dwa kùszkòwé różczi, szlachùjącé za tima, z jaczich zażiwelë òbaji żeglarze, a tej nawtikôł w to, co terô przëbôcziwało rogala, smaczné makòwé nadzenié i tak pòwstôł pôchnący dëbeltowi różk. Nowi kùszk z piekarni na Stôrim Miesce òdnądka miôł bëc znanką nierozerwóny drëszbë dwùch gduńszczónów, wëstawiony przódë lat na tak cãżczé doswiôdczenié. Przëlnãła do niegò wnetka pòzwa marcëjónk, w jaczi zamkła sã pamiãc ò mionach òbëdwùch mòrsczich wilków. Gduńsczé marcëjónczi, jak je tu wszëtcë òglowò zwelë, ceszëłë sã bezùstónkòwim wzątkã w nadmòtławsczim Neptunowim gardze. Bëłë nôchãtni kùpianą miodzëzną. Òsoblëwą równak érą ceszëła sã jesenią w mionowi dzéń Môrcëna, chtëren przódë lat bez mëszleniô rzucył sã w zbùnowóné mòrze na pòmòc tonącémù drëchòwi, ùretôł mù żëcé. Tak jak gromicznikòwą znanką miłotë są walentinkòwé serduszka, tak w dôwniészich czasach znanką prôwdzëwi drëszbë bëłë zrzeszoné różczi, słodczé môrcëjónczi.